Marinasi ayam sebelum simpan. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Kita ator ka sana dulu kita pe rambu ini, kase gepe supaya dia jadi rapi, nyanda biking rempong. Kong napa so maso di dapur lagi kita. Jadi kwa ceritanya sebelum kita mo kase bersih ayam, daging ayam maksudnya, kita mo momasa nasi jo dulu karena kita da tengo ini tampa nasi so kosong kendoon. So itu laju-laju jo dulu kita mo momasa, karena kalo so momasa nasi so aman iyo to, bagimana itu mama-mama. Jangan sampe torang so sibuk beking ini beking itu, grasak-grusuk ini itu, tau-taunya nda ada nasi kote pas so ja makang, oh tolong. Nah, kong napa kita so sementara ja cuci-cuci tu bras, cuci ka sana pa dia, kase ilang dia pe apa ini, abu-abu atau kotor-kotor atau apa ka itu. Pe abis cuci kita so mo pi timba aer, taru aer secukupnya, ukur katu no sesuai dia pe banyaknya beras sebelum mo masa. Kong karna kita pe diri so lumayan berpengalaman, cukup ja tengo jo bagini, oh so boleh. Langsung jo kita mo taru di de pe alat ini, rice cooker. Kase ator bae-bae, jangan lupa lap. Kong kita langsung se ceklek ka sana de pe tombol atau apa itu de pe nama. Nah, nasi so tateru, nyanda pake lama kita langsung siap-siap ini. Tu ayam kita so se kaluar dari freezer, kong kita so se cair dia pe beku-beku. Ini kita so sementara ja potong-potong. Jadi kwa ini kita da bli bagian paha, paha utuh samua dang. Jadi kita se pisa de pe paha atas, paha bawa supaya de pe potongan jadi kecil-kecil karna talalu besar itu. So abis potong bagini kita so bage laju de pe video. Kita mo cuci, abis itu kita mo se taru jeruk, lemong dang. Sebelum kita mo simpang di freezer, kita mo marinasi dulu deng lemong jeruk ini. Nintau le ini ja bilang jeruk ka lemong, pokoknya ini no. Satu biji jo so cukup karna pe basar skali dia, jadi kita pikir ya boleh jo. Nah, abis itu kita se campur-campur ka sana pake tangan jo bagini, yang penting dia pe jeruk yang kita da taru tadi merata dang di daging ayam. Abis itu kita cuci tangan, cuci pake sabong ka sana bae-bae, soalnya kita ada mo next step ambe plastik for mo taru akang tu daging-daging ayam. Kita mo ukur de pe packing ini for satu kali makang kira-kira ampa sampe lima panggal ayam. Ya, menyesuaikan kang dengan orang rumah yang nyanda talalu banya, supaya satu kali ambe tinggal mo se cair dang kong olah, mo momasa. Jadi kwa kalo so pake lemong bagini kong mo masa kan tinggal gampang to, tinggal taru bumbu, kira-kira apa tu bumbu mo kase taru. Nah, kong ini kita so sementara ja se slot-slot pa dorang, ja kase kaluar le dia pe angin-angin supaya nyanda talalu memblendung-blendung dia pe plastik. Makang tampa dia iyo to kalo bakembung-kembung. Serta samua so siap, langsung jo ini kita mo bawa pa dorang menuju ke freezer. Mari jo. Ini kwa freezer khusus for mo taru akang daging-daging yang masih manta dang. Kita buka dulu ka sana pa dia. Nah, napa dia so siap, kita mo taru di atas sana jo yang ada keranjang. Kita se ator bae-bae supaya gampang mo ambe iyo to. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video-video berikut. Dadah!